Tachita kuponga kombwana wata. Tachita kuponga kombwana wata, tatekuluta. Tana shina shwa kwa kumonta ikupa, tatekuluta. Tana shwa ndamenga kutanje. Tana shwa ndamenga kutanje, tatekuluta. Hi, and then, and then? Nzaro shuta. Nzaro shuta. Nenga kuza chinga. Nenga kuza chinga. Bipo di pitema petu. Nakaja sigma petu. Nzaro shuta na. Kuza chinga. Nenga kuza chinga. Nzaro shuta. Nenga kuza chinga. 23 mwaahoka kashona. Mwaahoka kanene 24, mwaahoka kashona 23. E, e familia e ya Kuki, Jesus, Maria, Yosef, mwaora tana pevindi, Jesus, Maria, Yosef, mwakwata tana arushe, Jesus, Maria, Yosef, mishunano mupyakazi, Jesus, Maria, Yosef, mwakarana oteni, Jesus, Maria, Yosef, mwanilimina ombili, Jesus, Maria, Yosef. Tu heni kotshipala tsha Kalunga Tate. Ndee natu pwiikineni naanaa, Josefa, ehimbilo ndino sho lya imbi, iitya yalyo sho tayi ti. Iitya keshe gumwe oku uvite, iitya mbi sho tayi popi. Efamili eyapuki ndi twa kalela nena mpa, lya tungwa nena kuJosefa nomuholike gwe. Iitya otayi mu lombwele naanaa kutya muudhigu nomuupyakadhi omu na oku wu humbata komapepe geni. Miishuna yopevi ndika omu na okuhumbata omaudhigu ngono sigo ompa Kalunga te shi hulithile. Nena sho twa thikama mpano, otu li po ongeentali dheni, sho mwa ningi otshituthi shino, otatu pandula notatu simaneke Kalunga, notatu tshi gandja momake gaKalunga Tate Omunankondo adhishe. Ethimbo, kapu na ethimbo lyokupopya ehapu eendeendeka, otwa hala ike tu he kotshipala tsha Kalunga Tate, se tu mu pandule, sho e tu enditha mondjila he. Tate Kalunga Omunankondo adhishe, otatu ku pandula. Tatu ku gandjele aanona yetu mbono we tu pe, ya tunga efamili lyawo. Kala mefamili lyawo, pokati kawo kapu endwe nande okutya komutondi Satana, ngoo ha piyaganeke aantu meemwenyo dhawo. Se tatu pandula nduno otshituthi tshetu, sho we ya enditha nondjila ondeendeeka, ya za kokule, ya thika puse mpa, we ya wilika ye li meke lyoye. Ngashingiika oya thika pegumbo. Ngashingiika otatu indile nee natango wu kale mokati ketu motshituthi muka, sigo tatu shalakana. Ndee to enditha yakwetu mboka ya za natango kokule, wu ya thikithe ye li momawawa gaayengeli aagameni. Shika otwe shi indila molwOmukulili gwetu Jesus Kristus. Amen. Amen. Naike waka, naike. Ewa, ewa. Natu kwateni kethimbo nawa. Onda hala, shaashi aantu taya ka tala omagano gaJosef nomufuko gwe megumbo, ngele ope na gumwe gwomofamili yaJosef a hala okukumagidha Josef mbaamba nuushuushona owala, manga aantu taye ya. A dhimbulukithe ngaa Josef. To dhiginine omukadhi gwoye, to dhiginine uunona woye. To tekula ofamili yoye ayishe. Eh? To kala to gongele oshimaliwa shoye, shaa uudhigu wu li meyaka ngweye nangweye oto tondoka. Eh? Ngele owa nyengwa to pe mee Indileni kutya, mee Indileni, kwathela ndje ngaa, nyaya yandje kandje kutya otayi ningi ngiini. To ti: "Mukadhi gwandje, tambula okambomba kandje, kwathele ndje. Ongweye omugongeli gwandje." Nenge tu popye kutya omaliko gaJosef oli gomukadhi. Etha. Nafye ngino oshike hatu ulu. Esiku ndiyaka onde ku ulukila kutya ondi na okambomba komukadhi gwandje. Ngame ondi na okazo komukulukadhi gwandje. Kandi na kutya oshike, kutya omufamili, omukadhi gwandje opo e li nawo, kutya shi naye kutya mbono aantu ye li mofamili yawo. Kape na ngu ta yi po pokati ketu. Nonena otamu kumagidhwa kutya ondjokana oyavavali, omutitatu ote yi nyono. Mee Indileni, owa lombwelwa nawa. Omakumagidho nga wa lombwelwa, ino ga ekelashi nande. Naga kale ge li momutse gwoye, ge li mo keshe mpa to ende. Nenge to pe ngaa kuJosef, ndele ota mo wa mona andi konghola posheelo. Opo ike wa pe ngaa paife, oto zi ike mondunda pa ngwee wa dhenge. Manga okwa hala po tate. Nawa ngaha. Opo ngaha mu li. Shaa twe tshuna. Josef apa, to wa tenga nge, ou shi shi ngoo. Owa tengela nge osheshi nee nde ku popya kutya owa li nanhumba. Osho ashike ovanhu va kala monghalamwenyo, osho ashike ngaho, aaye ohatu ku ti, oh, aaye, Josef mwiinya. Ngaye kefimbo tatu tuminike SMS. Josef mwiinya wa ti, wa ti. Josef mwiinya nomaumbongo, oshinanangalamo. Ove ashike to lifa omusamane woye. Kutya omusamane woye ine noshipolopolo, ita nyika, to kumagidha omusamane woye kutya: "O Josef, to lengifa nge, kaana kange, waa. Eh? To lengifa nge, diladila konima, to diladila komesho noho." Ngame omu udite nale apa nda hala okutya. Josef naave omakutsi goye ga tyoka nale, ou shi shi nale. Eh? Tatekulu, kala omulumenhu. Kala omudiinini. To fa aalumenhu aakweni. Tamu yeni. Omagano inage ya. Nomatiti oto pewa, nomatiti oto pewa. Nomatiti oto pewa nowele. Nomatiti oto pewa, nomatiti oto pewa. Nomatiti oto pewa nowele. Nomagano oto pewa, nomagano oto pewa. Nomagano oto pewa nowele. Nomagano oto pewa, nomagano oto pewa. Nomagano oto pewa nowele. Noimbalo oto pewa, noimbalo oto pewa. Noimbalo oto pewa nowele. Noimbalo oto pewa, noimbalo oto pewa, noimbalo oto pewa nowele. Yosefa, tutambike tuhambelele mwene woye. Chatowasika, kata kung'anja woye Yosefa, Yosefa, Yosefa. Ehe, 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 yara ntairanje. Nahero, pena nahero, pena nahero, pena nahero, pena nahero. Warakasha waka, warakasha waka, warakasha waka, warakasha waka. Yara ntairanje, yara ntairanje, nduvitena, nduvitena, nduvitena. Ehe. Hiki ndia kwako. Yakutokora ngani. Eti, yeleti. Eti. Simbale sho venda. Kama niko siko huo. Ngero mhanda tarara mbombo. Iyaloo, unene cheketa. Twa pandula vanhu, twa pandula vanhu. Shaashi Kalunga keengudu dovakwaita, hatu ku pandula, hatu ku hambelele, hatu yandje efimano, hatu yandje ounene woye, Yesu waNasaret. Tate, ohatu ku hambelele natango eshi wa kala pamwe nashe, to ende nashe meendjila detu. Hatu pandula yoo eshi we tu fikifa monhele ei kefilonghenda loye. Omwene, ila u yambeke, ila u nangeke noupuna ei yokomalutu nokeemwenyo, medina laXe nolOmona nOmhepo Iyapuki. Amen. Amen. 3, 4, 1. Tu ninge kwa. Ai. Twa nini mapu? Ya, tu ngine kuchotano nawa nga, na ninga ngela. Ano ikusinga. Ngaha. Ya, keshe umwe ta pe mukwao. Keshe umwe ta pe mukwao. Okay. Keshe umwe ta pe mukwao. Keshe umwe ta pe mukwao. Keshe umwe ta pe mukwao. Otandi ningi ngaha. Ai. Keshe umwe ta pe mukwao. Tala. Afu kota. Mu kale nga. Ota kala mwacha ngaha. Wete. Yose otanganya nolumoko. Aaye. Ilo nga. Shweke ngaho, shweke ngaho. Ngaho. Na itani nee. Tu tosteni nee. Ndifo mfinga. Tosta. Wa mane mutete. One, two, three. Aaye, natango, namana, namana. Va mana, va mana. Ya, va mana, va mana. Yeah.